Good evening, fakaalofa lahi atu. Hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu. Ko e matakau Vagahau Niue Trust, kua fakamooli e lautolu e taha pepa maveheaga mo e Fakatufono Niue he pogipogi ne nai, ke he tau gahua atihake he vagahau Niue mo e tau tufuga motu. Pehē e takitaki he matakau ko Mele Nemaia, lahi e fiafia ha lautolu, ha kua pihia e lakaaga ke matutaki e tau Niue i fafo he motu mo Niue. Ko e lakaaga ē ka hā ke moua e fakafetuiaga ke ono mai a koe ki a au, ono atu au, tutala mai a koe, tutala atu au. Ko e taha a lakaaga nei kua mua atu e he mitaki. Mai he, ke fakaaoga e tau lakau hila, fakaaoga e tau tohi, po ke heigoa, ka ko e matutakiaga ē, ke fefakatutalaaki, mo e fefakakite manatu. Ko e taha a puhala nei, ne kua mua atu, ke maeke ka hā ke moua e fefakatutalaaga, ono mai, ono atu, vagahau mai, vagahau atu, fetogitogi auloa, po ke, ko e heigoa ni ke he tau mena ke he tau fakatutalaaga. Ko e puhala nei kua mua ue atu. Ka ha i ai foki ka hā falu a tau puhala ke mui mai ai. Ka ko e, tuga pehē ka ko e fakaaue foki ni au ke he magaaho nei ke he toketā ko Colin Tukuitoga. Ko ia ne puhala mai e tau puhala lagomatai, ke he matakau ha mautolu, ke he motu ko Niu Silani, ati pehē nei a ia. Pehē foki a ia, mitaki e tau manatu he laulahi mo e tokologa e tau matakau kua fakatutala mo e Vagahau Niue Trust, kua manako ke moua e kau fakalataha. Na liga ko e taha a aho nei kua mua atu e mahuiga ki a mautolu e tau fanau ne o mai i Niu Silani, ha kua amaamanaki a mautolu ke fakamooli e mautolu e maveheaga he fakafetuiaga, Memorandum of Understanding. Ti fakaaue lahi a mautolu mai he tau fatuakiloto ha mautolu ke he takitaki he kautū, ha kua pihia haana logonaaga, ke he ha mautolu a manako, ke he ha mautolu foki a kai ole mai, ke he fakafetuiaga nei, ti pihia foki ni ke he matua komisina, gahua lahi e matua komisina ha mautolu, ha mautolu o mai, ke he haana poi ki hē, poi ki kō, ke he fakamaopoopoaga he fekau, ti pihia foki, logona foki ni ha ke he tau tagata, ke he tau fonoaga, kua tatai ni ha lautolu a tau manamanatuaga, mo e manamanatuaga, ne kua vagahau mai he takitaki he kautū, ko Toke Talagi, ti ko e aho nei, ko e o mai a mautolu he aho nei, ke he fonua nei, ke moua he fakamailoga ia, ke saini he laupepa ia, ai iloa kua hako nakai kupu Niue ia he magaaho nei, kua fakaaoga e au, ka ko e aho nei ke fakamooli he laupepa nā, ko e maveheaga he fakafetuiaga, ti fiafia mo e olioli e tau manamanatuaga, ha kua hoko ke he lakaaga ia, ti amaamanaki foki au, ke he lakaaga ē, ke eke e lakaaga ē mo matutakiaga mitaki ma mautolu ko e tau fanau Niue i Niu Silani, mo e tau matakainaga he motu. Ko e taha fuata kua hukui e tau fuata i Niu Silani ko Leron Lino. Pehē a ia lahi e mitaki he tau fakaholoaga ke maeke e atuhau tupu hake i Niu Silani, ke mailoga e mahuiga, mo e hokulo e tau fakaholoaga ke tāpiki ki ai e tau fuata Niue. Mooli ni ka hā e lolomi he tau pepa, ha i ai e tau lagaki kehekehe, ke maeke ke fakaako mai ai, ka e tuga ne talahau he taha matua i ne afi, na kehe e onoono he pepa, ti iloa e koe ko e fua niu a ia, ka e kehe hoko mai pauaki a koe ke he motu ke amo e koe e fua niu, ti iloa e koe, na ai momole e fua niu ke tuga he hau he pepa. Ti ko e ha mautolu a, ko e tau mena ia ha mautolu ne fai taufetului ai i kō, mo e ha mautolu a manako he au mo e ha ko e tau matakau fuata i ai, ke moua e taha lagatau, po ke moua falu tauteaga ke maeke ke fakatumau e fakaaogaaga he vagahau Niue. Ko e taha mena ke fakaako, ka ko e mui mai he tua he magaaho ia ko e fakaaoga e vagahau Niue ke fakamau. Ti ko e liga ko e taha a puhala ia foki, ko e liliu mai ni ke he motu ka hā ke he mena ni kaina mo e nofo mau ai e vagahau, ko e oti ha ia he fekau ha he talahau he tau mamatua. Kitia e vehā mamao ha lautolu ne mamatua, mo lautolu e tau fuata mui hē. Nākai ni ke he motu nei, pihia ni ke he motu ko Niu Silani. Ti ko e fakaohooho nei ka hā he tau fuata. Ha ko e tau mamatua ha tautolu, hane hahaga atu a lautolu ka hā, hane o. Ai ko e manatu fakakelea, ka ko e tala mooli ma tau matakainaga, ha ko e pihia e onoonoaga ki ai. Ti ko e uta ni ke he makai foki he tau fuata, ke kumikumi mo e tutuli ke he tau pulotu fakamotu ia ha tautolu. Mitaki e tau laupepa, ke he tau lafilafi, mo e tau vagahau he tau motu i kō, ha ko e mena nā loga, maeke ke liu ke moua. Ka ko e pehē talahauaga ka he tau papālagi, ka taha e tupuna ka okioki, kua taha atu e fale tohi a ia kua mole atu. Ti kaeke ke uta e tautolu pihia, loga mo loga e tau pulotu fakamotu ha tautolu, kua momole atu. Ti ko e amaamanakiaga haaku ke he tau fuata ha mautolu i Niu Silani, ke lahi e fakafetuiaga mo e tau mamatua ha tautolu he motu, ha ko lautolu ne iloa, ko lautolu ne toka ai e tau tokapuha. Mo e amaamanakiaga ha tuga he lologo fakamotu ha tautolu, felafela mai mo falikia ke potu, ke fanafanau ki ai e tau atuhau. Lahi foki e manako he fuata nei ke kau fakalataha he tau gahua he motu, mo e tau Niue i fafo mua atu e onoonoaga ke he tau matutakiaga. Amanaki e matakau nei ke tuku fenoga kehe mai he motu he aho a pogipogi. Kua moua e fakamooliaga he faahi tapu nei, kua kautū e ole he fakatufono mo e faahi malolō hila ke moua taha tupe lagomatai mai he fakaholoaga a PEC, po ke Pacific Environment Community Fund, ke atihake aki e tau gahua ke he malolō hila nākai moua mai he tau kave hila. Ko e tau fakaholoaga he fakatufono ke he lagomataiaga, tukutuku hifo e fakaaogaaga he hila mai he tau kave hila kua onoono atu, ko e molea e 100,000 tālā ka nākai fakaaoga ke he tau kave hila. Ti pihia e lagomatai atu ke he tau kese kona. Kua fuafua, ko e 329 e tone he taha e tau, moua e Niue 4 e miliona tālā Amelika. Pehē e taha ofisa mai he Pacific Island Forum Secretariat ko Mr Su'a Kevin, manako a lautolu ke fakakite e tau manatu fiafia ha kua kautū e ole ha Niue ke moua lagomatai, ke lagomatai aki e tau gahua, ke he faahi fakaaoga e malolō hila, mai he falu tau mena kehe, tuga e lā, ko e matagi, mo e falu foki. Ko e fakaholoaga nei, amanaki ke kau fakalataha e tau gahua he fakatufono mo e faahi malolō hila. Ko e kautaha vakatoga, ko e Pacific Forum Line, kua moua e tau hokotaki he aho nei, kua fakatau tuai he motu ko Samoa. Ko e kautaha nei ne fakatū he tau 1978 mo e tau manako ke fakaohooho e atihakeaga he tau atu motu Pasifika, ke nākai maeke he falu kautaha vakatoga ke pule okooko ke he tau puhala vakatoga he Pasifika. Ko Niu Silani ne lahi e pasene kua pule atu a lautolu ke he vakatoga nei, ti pehē e tau fakamatala he Iki Pule Lilifu ke he tau gahua ha Niu Silani i fafo ko Murray McCully, ko e fifiliaga ke fakafua e kautaha nei, kua nākai lago ni ki a Niu Silani. Ka e pihia ke he toko 12 e atu motu kua fai matutakiaga ke he fakaholoaga nei. Ko e kamataaga foki ko Niue e taha he tau motu nei. Ka e pehē e faahi totoko he Fakatufono Niu Silani, tupetupe ke he tau fifiliaga nei, ha ko e falu motu ikiiki lalahi, neke lauia, ha ko e tau fifiliaga taute ni he falu a motu ke he matakau ne 12. Ko e takitaki he kautaha vakatoga Reef Shipping ko Philip McNichol ne pehē a ia, lahi e iloilo he motu ko Samoa, ke fakatau e vakatoga ko e Pacific Forum Line, ha kua kitia, uka lahi e falu kautaha vakatoga ke taute e tau puhala fakaohooho kehekehe ki a Samoa, tuga fa mahani e tau kautaha vakatoga ke taute e lautolu e tau puhala fakaohooho totoko ke he falu kautaha vakatoga foki. Ko e tau tau kua mole ne nākai hagahaga mitaki e tuaga he kautaha, ko e Pacific Forum Line, 7 e miliona tālā ne kua tomo ke he tau gahua ke he kautaha nei. Ko e mena ia kua fakaaoga he Fakatufono Samoa e malolō, ne he taha ia lautolu he tau kautū he Pasifika kua pule atu ke he Pacific Forum Line. Taha foki e kautaha ne tuku atu e tau manako ke fakatau e Pacific Forum Line ko e kautaha ko Sofrana. Pehē e taha fakatufono foki ko Toga, talia a lautolu ke he fakafuaaga he PFL ha kua tomo e tau gahua. Amanaki ke fakalaulahi e tau vala tala nei ke he tau manatu foki he Fakatufono Niue ke he tau hikihikiaga nei he faahi tapu ka hau. Ko e pogipogi i nanai ne fakahoko e tau futi ika fetoko he maaga ko Alofi Tokelau he oti e aho fakatātā he maaga. Tokologa lahi e tau toa futi ika he motu kua tolo atu mo e tuku fenoga ke he tofia, ke he tau vaka mo e tau poti, ka kua nākai lahi mahaki e tau numela ika kua moua mai ai. Pete ia ke he tau fakaholoaga, fakamua ke he tau poti, ne tokolima a lautolu ne kua o atu ai ke he tofia. Ko ia kua kautū he mamafa lahi e ika ko Ian Hipa mo e haana paala ko e 26.2 e kilo. Ko ia ne kautū ke he katoatoaga he tau ika oti kua futi ke he aho ko Stan Tafatu. Ko ia ne kautū ke he tau ika hiki ko Toga Konelio. Ke he tau vaka, 30 e toa lekaleka kua kau fakalataha ke he fakaholoaga nei, mo e laulahi ia lautolu, kua nākai fai ika kua moua ke he tau malolō. Ko ia ne kua kautū, ua e tuna haana kua futi, mo e kautū e mamafa he taha tuna ko e fuata mui ko Ioela Magatogia. Ko ia ne kautū ke he tau ika hiki, ko ia foki ne tote lahi he tau tau moui, ko ia ko e fuata ko William Pasisi, tū ua a Danny Panama, tū tolu a Halafou Mokalei. Tuku atu e tau manatu fakaaue lahi he matakau takitaki maaga ha Alofi Tokelau, ke he tau tagata kua kau fakalataha ke he fakaholoaga he aho nei, pihia foki mua atu ke he tagata kua fakatupe e fakaholoaga ko Stan Kalauni mo e Bernard Marketing. Fakahiku ke he tau vala tala ke he afiafi nei. Kua fakagahua atu ai e Daylight Savings ke he motu ko Niu Silani, mo e kua lauia e tau magaaho ka hoko mai e vakalele ke he motu. Ne kamata e fakaholoaga nei ke he aho 30 ia Sepetema kua tatai e tulā ha Niu Silani mo Niue ke he magaaho nei. Kua fakamau tuai ke hoko mai e vakalele ke he motu, 5 e minute ke tā e matahola 1, mo e fakatoka ke tuku fenoga atu ki Niu Silani he 5 e minute ke tā e matahola 2. Kua fakatoka e tau fakaholoaga fua katoa kamata mai he faahi tapu nei, hafa e matahola 8 he pogipogi Falaile. Ko e hikiaga nei kua fakagahua, mo e to fai hikiaga kaeke ke oti e Daylight Savings. Hanā ha tautolu a tau vala tala tutupu, ke lata ia mo e afiafi nei, nonofo ā mo e mafola.